Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le cake aux amandes. Ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben. Qqimut did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Ad ken-id-smektiɣ win ur nabuni ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ rebɛa tmellalin, akka i twalam. Ad ɛeddiɣ ad tent-rẓeɣ ɣer usaladier. Dagi ad s-rnuɣ sskeṛ. Dagini sɛiɣ 180 grammes de sucre, 180 gram n sskeṛ. Lkas-nni akkenni n Um Walid yettawi 180. Dagini en premier ad terwim mliḥ mliḥ sskeṛ-nni akked tmellalin alamma yefsi. Akken à peu près waḥed 5 minutes. Alamma twalam yexdem-d akkenni am la mousse, dagi ad s-rnuɣ la vanille, neɣ xedmut-as le zeste-nni n lqareṣ. Dagi ad s-rnuɣ un yaourt nature, akka i twalam, à peu près 100 grammes. Ad rwiɣ diɣen i kullec. Yetteffeɣ-d yiwen n lkak d aẓidan, nniɣ-d s lluz, tzemrem ad t-txedmem s lkawkaw. Hatay dagini, akka i twalam, ad s-rnuɣ dagini 60 grammes d'amandes-nni en poudre, poudre d'amande. Dagi rniɣ-as 60 grammes la poudre-nni les amandes neɣ lkawkaw. Diɣenni ad nerwi kullec. Dagini uqbel ad bduɣ la recette-inu, ceɛleɣ-as i lfuɣ à 170 degrés akken ad yeḥmu. Dagini rniɣ-as 100 grammes n wudi, 100 gram n wudi. Voilà, 100 grammes de beurre fondu, plus 50 grammes d'huile. Dagi rniɣ-as 50 grammes daɣen n zzit. Ṭṭfeɣ dagini lfarina, lfarina sɛiɣ 220 gram, rniɣ-as un sachet-agini la levure chimique akken i tettwalim de 11 grammes, plus 220 grammes de farine, pardon, akked un sachet de levure chimique de 11 grammes, plus 3 cuillères à soupe de lait. 3 tɣenǧawin timeqqranin n uyefki, rriɣ-tent d tineggura. Dagi ad tesɛeddimt lfarina-nni akked levure-nni daxel tɣerbalt. Ad nɛeddi ad nerwi kullec akken i tettwalim. Hatay. Nniɣ-d ceɛlemt i lfuɣ à l'avance, iwakken ad yeḥmu. Dagini ad xedmeɣ akk i laryaf-nni, ad kkseɣ akk lfarina-nni ilesqen akk i laryaf-nni, semḥut-iyi, usaladier. Hatay mi twalam akk dayen terwi lfarina-nni. Dayen, hatay dagi lmélange-nneɣ dayen yewjed. Dagi ṭṭfeɣ-d lmul-nni akkak, xedmeɣ-as le papier-nni cuisson akka i tettwalim, ur ittenṭaḍ ara. Neɣ tzemrem ad s-txedmem ciṭuḥ n zzit akked ciṭuḥ n lfarina. Hatay akka i twalam. Ad nesmir le mélange-nni ɣer lmul. Dagi ad s-teṭṭfem le plateau-nni-nwen, ad tewtem akken ad t-nexzem deux, trois fois. Dagi ṭṭfeɣ-d, akka i twalam, zzit, ad s-xedmeɣ akkagini i tlemmast akkagini un trait. Hat iwakken ad ifelleq di tlemmast. Iwakken ad ɣ-id-yili di tlemmast. Hatay, xedmeɣ-as zzit i la spatule-agi iwakken ur d-teddi ara la pâte-nni daxel. Ensuite, sufella ad s-rnuɣ les amandes effilées, neɣ tzemrem ad s-txedmem akkenni lkawkaw-nni effilé. Nniɣ-d ayen i wen-iwejden. Dagi xedmeɣ-as les amandes effilées akken i twalam. Hatay imeckaken akk i s-xedmeɣ akkagi, ad t-plasiɣ ɣer lfuɣ, nniɣ-d à 170 degrés, ad t-rreɣ akkenni ɣer lfuɣ ar 170, akken i wen-id-qqareɣ, les gâteaux jamais ad s-tserrḥem mliḥ i lfuɣ. Hatay akka i tettwalim, semḥut-iyi, yewwa-d ay ack-it, ha-t-an ǧǧiɣ ad yismiḍ ciṭuḥ. Hatay imi semmeḍ, kkseɣ-t-id sur la grille-agini, akken ad yismiḍ mliḥ mliḥ. Alamma semmeḍ, ad s-nernu sufella ciṭuḥ akka, akken i twalam, n sucre glace, yetteffeɣ-d le cake, Allah ibarek, yetteffeɣ-d d aẓidan. Rriɣ-as akken i twalam ar daxel la poudre d'amande. Rniɣ-as sufella daɣenni. Nniɣ-d itteffeɣ-d le cake ay acki. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agini, partajut-tt iwakken ad tt-walin wiyaḍ. Ha-t-aya anda i t-id-gezmeɣ, akka twalim amek i d-yeffeɣ, nniɣ-d yeffeɣ-d d aẓidan. Akkagi s lqahwa d uyefki. Ha-t-aya ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.